Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua amanaki tuai e Fakatufono ke fakagahua falu a tau tukuhau foou ke he tau ka hau. Ko e tau manako nei ne talahau e Matua Palemia kua leva ni e fakatutala ki ai, ka kua hoko mai lā ia e magaaho ke kamata ke taute ke fakagahua. Talahau foki e ha ha i ai e tau tukuhau ke he tau 2009, ko e Niue Consumption Tax, ne kua fai magaaho to mahani e tau tagata ki ai, kitia mai ke he fakaholoaga ia e laulahi he tau tupe foki kua moua mai mo fakaaoga ke lata mo e tau gahua he kautū. Ko e tau tukuhau ni taha puhala he talahau e Matua Palemia ke moua tupe ai foki e motu, ka ko e amanaki to onoono fakalahi e tau tukuhau foou nei ki a lautolu e tau tagata fenoga mai ke he motu. Ko e tau tukuhau e, ko e tuga pehē onoono atu ki a lautolu ne fai mai ke he tau tagata fenoga hau, ke nonofo he motu ha tautolu mo e fiafia. Ko e onoono ha tautolu ke pehē ki a lautolu lagomatai mai ke he tau totogi falu a mena ne fa mahani a tautolu ke fakaaoga ai, ko e vai, ko e atu, mo e falu a mena foki. Ha ko e mena ko e totogi a tautolu ai mo e ke hana fai totogi tau mena ia. Ko e ole a tautolu, mo e taute e tukuhau ia ke lata ai mo lautolu. Onoono a mautolu he mahina Apelila ke kamata ai e fakagahua. Ka e onoono foki a mautolu kaeke ka ha kua tō monuina e tau puhala ne taute ke 4 e miliona tālā ki luga, ka onoono a mautolu ki ai liga he 3 po ke 4 e tau ki mua. Ko e onoonoaga foki he Fakatufono ha kua kitia e malikiti hake he tau numela tagata o mai ke he motu, to amanaki ke hake foki e tau tupe ka moua mai, ka e pihia foki ni mo e tau veve. Ko e mena ia ne kua puhala atu ai foki e ia e ole ke he tau fakatutalaaga mo e tau lilifu mai he Fakatufono Australia, ke kumi ai e tau tupe ke fakatupe aki e taha fale mo tavili aki ai e tau veve. Fakatutala a mautolu ka o atu ke he fono he Forum mo e falu a fono foki ti pehē, ko e taha mena lahi a Niue mo e ne hagahaga ke leoleo. Ko e tau veve ne fa uta ti tolo, ti ai liga hagahaga mitaki e vai a tautolu. Ti kua lata ia tautolu ke onoono ke taute pihia, ti lata foki e tau motu ne tai. Ha ko e mena ia to oloa lahi e tagata ha tautolu ka ke tuga e tau motu, tuga a Kiribati na, ke onoono ke taute e tau facility pihia foki ni ma lautolu. Ti fakatutala foki na mo e tau Sepani, ha ko e tau magaaho ka hau mai, maeke nākai a lautolu ke lagomatai mai ke taute e fakaholoaga he Fakatufono Niue, mo e tau tagata Niue. Ko e amanakiaga ke lata mo e fale nei, ke kamata talaga, po ke kamata e matagahua ke he lotoga he tau ka hau, ke he matahiku he tau ka hau, mo e kua fakatumau agaia foki e tau fakatutalaaga ia, ke kitia ko e puhala mai fē e tau tupe ia. Kua fai lekua ke he vai he maaga ko Lakepa ke he ua e aho kua mole, ha kua fai lekua ke he pamu vai. Ne kitia kua lahi e lekua ke he okioki faahi tapu, mo e pehē mai e faahi gahua vai he motu, kua lali fakalahi ke kumi puhala ke fai tauteaga ke lata mo e vai he maaga. Kua maeke ke fakagahua e tau tulaki tamate afi, ke utu e vai ke ta atu ma e fakaaogaaga he maaga, ato mau mapopo e pamu vai. Kua ole foki e faahi gahua vai he motu ke he tau tagata, ke fakailoa fakamafiti foki ki a lautolu, kaeke kua fai lekua he tau magaaho i mua, mua atu kaeke kua malona e tau paipa vai, po ke tafe noa e vai. Ko e aho i neafi ne kua maeke ai ke fai tauteaga ke he pamu vai, mo e pehē mai e faahi gahua vai, kua liuaki tuai e tau malolō he vai ke he maaga ko Lakepa ke he tuaga kua mahani ki ai. Ti pehē mai foki a lautolu kua lata ke leveki fakalahi ke he tau koloa vai he motu, ha kua lahi e magomago he motu ke he magaaho nei, mo e toe lā nākai lahi mahaki e uha kua tō. Ko e taha ni a mena foki nei ne kua fakamanatu ke he tau tagata, e mahuiga ke igatia foki ni e tau loto kaina, mo e fai tula vai po ke puhala ke moua e vai mo fakaaoga mua atu, ka tutupu e tau lekua pehē nei. Kua kau fakalataha a Niue ke he tau fakamanatuaga aho HIV mo e AIDS, mo e taha fakaholoaga tugi kanela ke he Commercial Centre, ke he pouli he pō Aho Tapu. Ko e aho World AIDS ne kua fa mahani ke fakahoko ai he aho 1 ia Tesemo he tau tau takitaha. Ne talahau ai he faahi malolō tino, ko e fuafua ko e 35.5 miliona tagata ne kua lauia e tau momoui ha ko e HIV, ke hoko atu ai ke he tau 2012. Ke he atu Pasifika, ko e molea 29,000 tagata ne kua moua ai foki he gagao HIV. Ne fakailoa ai ke he magaaho nei, nākai la fai tagata he motu ne kua iloa kua moua e gagao HIV po ke AIDS, mo e manako ke fakatumau ke pihia, ha kua mailoga e tau gagao lafi ki luga, mo e tau kavega ke he tau malolō tino, kaeke kua moua e tau gagao nei, mua atu, ha kua nākai fai tului. Ne fakatoka e faahi malolō tino e fakaholoaga mo e tuku atu ai e uiina ke he tau matakau fuata mo e tau vaaga he motu. Kamata e fakaholoaga mo e tau fakamonuinaaga, pihia foki mo e tugiaga he kanela, tuku atu e lilifu ia ke he lilifu ko Talaititama Talaiti, ko ia e champion ke lata mo e HIV mo e AIDS ha Niue. Molea e toko 10 e matakau fuata ne kua kau fakalataha ke he fakaholoaga, mo e tau lologo tapu pihia mo e ha lautolu a tau koli. Ne ha ha i ai e tau hatakiaga, mo e tau tamatamaaga kua moua mai i a ia e Ikipule he faahi malolō tino, e mailoga he tau tagata e tau malolō tino, pihia mo e tau puhala ne kua uta fano e tau gagao kelea nei. Fakakite manatu ai foki a ia e ulu fakatonu he faahi malolō tino, ke fakatumau e faahi gahua ke fai lagomataiaga, ka e paleko atu foki ke he tau matakau fuata, kaeke kua manako ke fakapatupatu, mo e fakatokatoka e tau fakaholoaga pehē nei ke he magaaho i mua. Ko e manako ha lautolu ke kau fakalataha e tau tagata ke he tau puhala ke kalo kehe mai he tau gagao nei. Ko e faahi tapu nei kua kitia kua holo ki mua e tau gahua ke he malē olo puapolo veliveli i Fonuakula. Ko e matakavi nei i Fonuakula ne toka e pā pelē tenisi he vahā ia, ka kua moumou ai ke talaga mo e lata ai mo e taha feua foou nei. Talahau mai he taha he tau hukui mai he matakau sipote he motu, ne kamata talaga e malē nei ke he tau 2005, ha ko e manako ha Niue ke o atu mo e fetoko ai ke he Commonwealth Games he tau 2006. O atu mo e fakatutala ki ai e takitaki he NISCGA ke he aho nei, hagaao ia ke he tau fakaholoaga ke he malē foou nei. Leva foki e fonua nei ka, fiha e tau ha mautolu ne fai gahua ai ke lali ke mau e fonua nei. Kitia e tautolu mogonei, kua haia kua teitei mau tuai. Fiafia e mogonei ha kua fai kitiaaga ke he fonua. Haia ne hau fakahaga. Ka e lahi agaia e gahua ne toe ke maopoopo mitaki. Ka e onoono a tautolu mogonei ke he fonua kua hagahaga mitaki tei ka ha ke pele ke he mogonei. Fai magaaho agaia ni ke moa hifo ki lalo, ke maeke ke pele a Faiumu, liga laga ua po ke laga tolu e moa he mogonei ka hoko aki a Faiumu. Loga e tau tupe ke maeke e tau fonua pehē nei ke talaga ai. Ti motu tautolu ai loga e tupe ke moua, ai fai tupe lahi. Ko e tama tupe tote ni ne maeke a mautolu ne moua mai he matakau Commonwealth Games a India ne fakamole foki. Pihia ni e Commonwealth Games foki a Scotland. Ko e tau tupe ta mai ke lagomatai ke develop tau athletes ka, mo e tau facility. Ti oue lahi au ke he tau falu matakainaga ne o mai ke gahua auloa ai, mo e talaga ai, ke lagomatai a mautolu ke taute e fonua lahi nei. Ko e kakano ne uka ai ka. Loga foki e tau pulotu mo e tau leoleo ne pehē kua lata ke ta mai e tau faga motie kehekehe, mo e pihia ni foki ke he artificial surface ka. He tuga mo e loga tau, ko e tau tupe tau mena oti ka. Ko e mena nei ne loaloa e fekau ha mautolu, ti uka lahi e motie nei ke tupu. Ka e onoono ki ai foki e motie nei ni, ne hagahaga mitaki ke lata mo e motu ha tautolu. Tatai ni e motie nei mo e motie ne fakaaoga e mautolu he pele tapolosea. Ti ko e motie nei ka ha ne maeke ke totoko atu ke he lā. Ko e mena nei ne leva ai e fonua nei, ha ko e gahua fakaeneene a mautolu, tau tau fakamui nei, lahi foki e mautolu a tuku e oneone ki luga, mo e lali foki ke fakaaoga e fertilizer ke tupu mitaki e motie. Ka e tuga nā ne kai mahani kua fai kehe tuai, ti ko e mena nei ne loa ai, ha ko e taha mena foki ni ka ha ko e tagata ne o mai ke lagomatai. Ko e taha mena fuluola foki ni kua kitia ai ke he malē pele nei, ha kua maeke ai ke talaga e taha fale foou ke lata mo e fakaaogaaga he matakau. Tuga ni ma mautolu ka ha ke he tau fekau pehē nei, hagahaga mitaki ni ka fai fale ke tuku ai e tau koloa, maeke foki mo e fai fale vao ka ha ke fakaaoga e tau matakainaga ne o mai ke fakaaoga. Mena nei ne fakaaue foki au ke he tau fānau nei. Fakaaue lahi foki au ki a Willie, ha ko ia foki ne omoi au ke gahua fakamalolō ke taute e fonua ke mau, gahua auloa mo mautolu. Ti lahi fakaaue haaku ke he tau fānau tuga ia ka Willie, ko Fuku, Justin, mo ko ia PJ. Mo e tokologa foki e falu fānau ne o mai lagomatai ka ha, to fakahinohino mitaki ka ha e tau higoa ha lautolu he magaaho ka hafagi. Ka e pihia mo e misi e fānau. Mo e taha mena foki ne hakehake ai ha lautolu a tau loto. Ha ko e tuga, ko e fonua na lahi ha tautolu he motu ne talaga ni e tautolu ka, tau fānau he motu. Ka fakatai tautolu ke onoono ai ke he fale tapolosea ne talaga e tau papalagi mai he vahā he colonial ka ha, e talaga e tau faoa ne o mai, tau matakainaga ne o mai he tau motu kehekehe. Fonua nei ha tautolu ka he motu ne kitia talaga ni ka he mautolu tau fānau he motu ke lata mo e atuhau ha tautolu. Ne fiafia e fānau ne o mai ke lagomatai ai. Kua gahua fakahaga foki a lautolu he talahau mai mo e tau tupe, mo e tau lagomatai mai he tau matakau, tau pisinisi, tau magafaoa he motu, pihia foki mo e tau matakainaga Niue i Niu Silani. Ko e falu tau koloa foki, tuga e tau fua polo mo e tau moa pupu ne holo he tau lola, ne kua foaki mai ai he matakau Niue Auckland Lawn Bowls Association ke he magaaho ne kamata ai e fonua pele nei. Amanaki ke hafagi fakamitaki e fonua lawn bowls ke he aho Faiumu. Ko e aho nei, ne kua hohoko atu ai falu tagata ke he Commercial Centre ke lata mo e fakamailogaaga he aho he lalolagi, ke lata mo e tau tagata ne kua moua ai he tau disabilities. Ko e tau ke ua aki a nei ne fakamanatu ai e Niue mo e lahi e fakaaue ha lautolu, mua atu he matakau Niue Tolomaki Auloa ki Mua, ha kua maeke ke kitia e lahi he tau gahua ne kua taute ai, ke lata mo e mailogaaga ia lautolu ne kua moua e tau matematekelea ke he tau tino. Ko e fakaholoaga nei, ne lahi e lagomatai he faahi gahua fakamotu, ha kitia foki e agaaga kau fakalataha, kua maeke foki ke lauia e faahi fakaako tama, faahi malolō tino, mo e omoiaga foki mai he tau hukui mai he fakatufono. Ne fakakite manatu ai a ia e Komisina Tokoluga Niu Silani, kua lata ke onoono ki a lautolu e tau tagata ne kua pehē kua disabled, na maeke agaia a lautolu ke lagomatai ke he tau gahua atihake. Mo e lahi e aoga ha lautolu ke he tau gahua, ke he tau kaina, tau maaga, pihia foki mo e motu. Ko e fakavēaga ke he aho, ke hafagi e tau hala mo e falanakiaga he tau tagata oti. Kitia ai foki e tau fānau mai he aoga fakamahani, mo e falu matakau foki ne kua o atu ai ke koli fakafiafia, mo e lologo. Ko e amanakiaga ha lautolu ne kua lagomatai ke fakahoko ai e tau fakamaaga nei, to maeke ke fakatumau, ke lali ke fakahaga mitaki e tau momoui ha lautolu ne kua lauia ke he tau disabilities. Fakaoti mai hēnā ia e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ua nimo foki ha i ai e tau fakaholoaga he aoga he tau fānau ikiiki, kua taute ke lata mo e fakahiku tau, ke tufatufa ai e tau palepale. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia foki ke he afiafi Aho Tuloto. Monuina e pō.